Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам-маршал ду массаьрга. Ролик када мула делаш ду вай, нохчи, шуна. 2008 года дӀабуьйлабелла дӀабоьлхуш белхаш Нухь пайхамар, алейхиссалам, хӀурдакемах лаьцна. Жимма сайн хетарг олуш хӀотта хан ю шуна. Къаьстина цунах лаьцна дукха нахана юкъахь дийцарш, эладитанаш хилла, цхьа берийн ловзар хилла дона, лелаш долу цхьацца хӀумаш дона хьахош, дистар ду вай. ТӀаккха, со цӀе йовзуйтуш, Басханов Ӏела ву, Нохчийчуьра ву, гӀалахь Ӏаш ву, вай Ӏарвара гӀала ду. Тахана, вайна ма-хаара, 2018 года 9 майхь дона, иштта оцу юкъахьа, дуьххьара раскопкаш а цигахь дона, бабиш болзу тӀехь дона, таллам дона, дӀаболабелира Алла Дела пурбанца. Цигахьа дукха делаш ду, дукха вай лайвалш арабевлла къахьега, вай Нохчийчуьра дона, вай вежарий бу. ТӀаккха, с другой стороны, нахана юкъахь цхьацца болу нах, хӀара дуй, важа дуй дона бохуш, дукха эладитанаш динчу наха хӀумаш ду цига. Цу наха, сайн дог вайла, сайна хеташ дерг эр ду, сайн дуьххьара дийнахь дуьйна хьа хилла йола, цу тӀехь лаьтташ бол, ер йолуш йола оьрсийн маттахь сайн позиций хьагӀо лаьцна. ТӀаккха, дуьххьара дӀаволалуш хенахь, со цига кхаьчча, со цига воьдуш хенахь вале, Къуръано хӀу боху, бакъо ю-яц, дешнаха хӀу боху аьлла, и талла а таллина, цу тӀехь таллам бина бен вахана а вац, вахар а, хӀинца кхидӀа лелар а Алла Дела дуьхьа ду, бусалба нехан дуьхьа ду. Дала мукъалахь. И некъ долуш ву, и некъ, оцу некъаца чекхвер волуш ву, иншаллахӀ. И цхьаъ ду. ШолгӀа, къаьстина, дуккха меттигашкахь язъеш го, комментариш го, дуьйцуш хезаш хуьлу. ТӀаккха, цхьа къаьстина, нохчийн истори бохуш, цхьа хӀумаш ду цигахь дуьйцуш долу. Суна нохчийн къоме, вайн мотт буьйцучаьрга дӀахаийта лаьа, аса хӀара къамел нохчийн маттахь дийр ду. Цунах хуьлуш дерг хилла даллалца, цунах цхьа йист даллалца, иза, алхьамдулиллахӀ, Алла Дела пурбанца, нохчийн мотт буьйцучаьрга къаьстина диссичи, цхьа юкъара дуьйцуш долу хӀума, юкъахь лелаш долу хӀума, нохчийн мотт буьйцуш, вайн мотт буьйцуш болу шайн юкъахь диссичи дика ду. ТӀаккха цхьа гуттар арадаьккхина, нохчийн махкара арадаьккхина ала дийш долу хӀума оьрсийн маттахь, кхечу маттахь алар иза зийнехь дац. ТӀаккха со стен тӀе вагӀерта, тахана нохчийн истори гучуяккхийта шу бохуш долуш долу дош, иза категорически дийца мегар долуш дац. Ас дуьххьара дийнахь дуьйна дӀабаьхна ду, хӀинца бохур долуш ву, баьхна, бохуш ву. Нохчийн историна прямой касаться деш цигахь цхьаьллиг цхьа хӀума ца хилар. Нохчий аьлла цӀе йоккхуш долуш долу къам хила мега, Аллаху Ӏалам, цу хенахь дуьйна хьа а далахь, мотт муьлххачу хенахь дуьйна хьа далахь, шена Дала белла болу мотт ларбеш гӀуллакхашца, гӀуллакхаца хьабаьхкина хила мега нохчий. Алла ца Ӏаш валахьа, и ала мегар ду, кхин тӀехдаьккхинарг тӀех ду. ТӀаккха вайна ма-хаьара, Нохь пайхамар, алейхиссалам, къаьстина нохчашна вайтина пайхамар ца хилар вайна а, массарна а, вайн дуьненна хууш ду. Хуучунна. ТӀаккха вай массарна а ма-хаьара, юха а, массо а хӀума Къуръано бохучунна тӀехдаккха мегар дац, шайга деза баккха мегар дац. Ислам динехь хьадуьйцуш дерг, цу тӀе 87 стаг хьалаваьллехь а, цу тӀе 200 ваьллехь а, 300 ваьллехь а, бен а дац иза, амма вайна герга дерг, вайна юххе дерг, вайна, вай кхета а деш хьадуьйцуш дерг хӀун ду? Нохь пайхамар, алейхиссалам, кхаа кӀантах бен тӀаьхье кхолла а елла, дуьнен чохь адам даьржа а даьржина дӀадахана ца хилар. КхидӀа берш цу тӀехь хилла болу, хьалабевлла болуш болу нах, уьш дӀабевлла, уьш дуьнен чуьра церан тӀаьхье кхиа а кхиъна дӀа ца яхана бохуш, вайна хьахезаш хьадуьйцуш долу хӀума, иза, и дуьйцуш ма-хиллара, оцу динца, дин чуьра ара ца довлуш, цу тӀе тевжина хила дийш ду хӀума. ТӀаккха, кхоалгӀа, таханлерчу дийнахьа Нохчийчохь карадахь, и мичча а меттехь карадахь, иза цхьа къаьстина къоман истори хьаелла карош хӀума дац иза. Иза Аллах Дала шен тӀаьхьара зама герга гӀерташ хиларан, тӀаьхьара заман къематдийнан денош герга гӀерташ хиларан билгалонаш, кхийолу билгалонаш ша гуча ма-яххара, оха дуьнен чохь массо а маьӀӀехьа гучадоккхуш ду иза, иншааллахӀ. ТӀаккха, вай таханлерчу дийнахь ма-хаьара, вай шадерг дала дезаш дуй, вай хаьа вайна, цхьа шеко йоцуш вайна хууш дерг и ду. ТӀаккха, масала, хьалоцур вай, вай барт-хаттам, АллахӀ Дала коша Ӏазапах ларвойла бусалба стаг шаверг, и барт-хаттам болалучу хенахь, дукха жима волуш дуьйна суна Ӏамийна цхьацца хӀумаш дара суна, со стенна тӀе вагӀерта тенца, Церах цхьацца хӀума хьахо аьлла суна. И ши малик тӀе а деана, и барт-хаттам дӀаболабелча, хьан Дела мила ву аьлла хаттар, АллахӀ ву. Хьан пайхамар мила ву аьлча, Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан къилба хӀун ду, хьаьжин цӀа ду. ТӀаккха иштта дӀадоьлхуш долу дикка масийтта хӀума ду оцу юкъахь. Хьан да мила ву аьлла хаттар ду цигахь лаьтташ, суна Ӏамадарехь, хьан да мила ву аьлча, Адам ву ала баха. Хьан нана мила ю аьлча, Хьава ю ала баха. ТӀаккха Нохь ву ала ца баха, Ӏалайхиссалам, Адам ву ала баха, Ӏалайхиссалам. Оцу массо а пайхамаршна, оха дуьнен тӀе мел долуш долу Ӏаламана, жинашна, массарна ваийта, элчанна ваийтина волуш волу, саллаллаху Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад пайхамар ву ала ца баха. ТӀаккха цуьнан цо гайта вайна, вай хьадовлара, Адамах вай хьадовлла хилар. Хьава вай нана хилар, иза а вайна цхьана бух тӀера хьадийцина, Ӏамийна хӀумаш ду. ТӀаккха вай нохчий къаьсттина цӀена цӀий долуш нах ду, вайл а цӀена цӀий долуш нах дан а дац бохуш, вай къамелаш деш хилча, со дуьххьара дийнахь дуьйна цу къамелашна тӀетевжина а вац, аз дина а дац и къамелаш ло. Цкъаллиг цхьана меттехь. Лелош долу хӀума АллахӀ Делан дуьхьа ду, шолгӀа бусалбанийн дуьхьа ду аьлла а ву со, иншааллахӀ, эр долуш ву кхидӀа. Со дӀоггара ийман долуш ву, со цхьа эвлаяъ ву аьлла вахана къамел деш вац шуна со. Делахь а сайн некъ а, айса лелош дерг шуна дӀадовзийта, иза суна тӀехь ду, хӀунда аьлча хьала вахьа а со лелаш хилча, лелла а хилча, лелар волуш хилча. ТӀаккха цунах лаьцна кхидӀа а дуьйцуш цхьацца мегар доцуш долу хӀуманех. АллахӀ Делан къайленна тӀаьхьакхиарра, тӀаьхьакхиа гӀерта а мегар дац, тӀаьхьакхиа гӀерташ нах иштта цхьа къаьсттина нах бу аьлла, тӀечӀагӀдина а ца боху вай, делахь мегар доцуш хӀумаш ду уьш баха. И муха дина а хуур дерг АллахӀ Дела воцург цхьа а да вац, цо ца хаийтича. ХӀунда аьлча АллахӀ Делал воккха архитектор мила хила вара хӀокху дуьнен чу. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу хастам хиларг, цо ша Жабраил малик тӀе а ихийташ дайтина ду бохуш хилча, цул хьалха дӀаяханчу заман чохь, тӀейогӀур йолу заман чохь цул доккха хурдкема кхин хир а доцуш дайтина доккха хурдкема а ду и бохуш хилча, тӀаккха цуьнан строенина, кхечу хӀуманна, и хьан муха дина, и мича кхетта, и муха сецна, и мичахула чу деана бохуш, цхьа тӀехдаьккхина дуьйцуш долу хӀумаш, мегар долуш хӀума дац иза. Иза АллахӀ Делан карахь дита дезаш ду. Таханлерчу дийнахь хьайн бӀаьргашца хьагайтина долуш долу хӀума, АллахӀ Дала шен пурбанца, масала, хьаохкуш догӀна, цигахь хӀинца тӀулг хила лаьтташ йолу и меттигаш догӀна, цигахь я цхьа стик кара йойла, я цхьа хӀоьттина меттиг кара йойла, я кхидолу хӀума кара дойла цигахь, АллахӀ Далла хастам беш, алхьамдулиллахӀ, али, иза дӀагайтар нахана, иза догӀна довза луучунна, хазахетачунна хазахетар хир ду, тӀаьхьакхиа луучунна тӀаьхьакхиар хир ду, ца кхеташ верг, ца кхеташ волчунна ойла я хӀума а хир ду, иза гайтара, иза мегар долуш хӀума а ду, иза пайдехь хӀума а ду, иза дика хӀума а ду иза. ТӀаккха кхидӀа долу сов долу хӀумаш дийца мегар долуш хӀумаш дац. Таханлерчу дийнахьа ас хьалха сайн къамелехь ма-аллара, вай цхьана а агӀора вай цецдийла хӀума дац. И мичча меттехь карадарх. И Нохчийчохь карийнера аьлла, нохчий базлуш, нохчий догӀна, и карадар бахьана долуш, ялсамане, ша волу нохчий ялсамане дӀа чу кхуссур ву аьлла, хьал дац кхузахь дерг. Цуьнах догӀна, цхьа Ӏибадат до меттигина и хӀума лелор долу вай, цхьа Ӏибадатта вай дӀадоьрзуш болу вай къилба хьаьжин цӀа ду бусалба стагана, тӀаккха. Ша гор хӀоттур волу, ша гор хӀотта хьакъ долуш волу верг АллахӀ Дела ву. Эс тӀехьа чекхдолуш ду иза. Ца оьшуш долу хӀумаш, кхидӀа дерг наха дуьйцучаьрга ца дийцар дехар ду сан, хьашт доцург, хьашт доцу къамелаш ца дар. Ас юха а боху, таханлерчу дийнахьа хурдкема карадахь, муьлхха кхидӀа долу билгало карехь, Нохчийчохь карехь, муьлххачу махкахь карехьа, иза хир ду баьхна йолу билгалонаш ю уьш, тӀаьхьара зама герга гӀерташ хилар, юххе яхаш хилар, цуьнан билгалонаш ю уьш. Иза АллахӀ Делан пурбанца ду, АллахӀ Деле ду шадерг. ТӀаккха таханлерчу дийнахьа вай хьаьжин цӀа Ӏарбойн махкахь ду. Цкъаллиг цкъа Ӏарбоша ма ца олу, шаьш догӀна, беза нах болуш догӀна, шаьш цӀена нах болуш диллина хилийтина хьаьжин цӀа Ӏарбойн махкахь аьлла. Дала ларвойла АллахӀ Делан оьгӀазлонах. ТӀаккха цига богӀма боьлхий догӀна, хьаьжин цӀа боьлху, цига боьлхуш догӀна сотни, тысячи, миллионы нах бу. Боьлхуш, алхьамдулиллахӀ, баха аьтту болуш, Дала хьаж къобалдойла цига мел ваханчунна, мел гӀур волчунна, нийта мел долчунна. ТӀаккха иштта хьал Нохчийчохь и хилча а, вай цхьацца ислам динах лаьцна долу хӀуманаш дуьйцуш, уьш тӀе а чӀагӀдина, вайгара ду баха, со хьакъ долуш вац, со санна берш а бац. ХӀунда аьлча тхо ислам дин девзаш нах дац. Делахь тхайна хьан хеззарг дуьйцуш, хеззарг цхьацца хӀума хьан хайтахь, иза цхьацца болчарна нийса Ӏункар дехьа а дерзаде дуьйцу иза, ас хӀинца тахана эвлаяаш, уьш Дала дика дина нах хилла, цхьа а шеко йоцуш, дуккха меттигаш гина, нахана ма-дарра догӀуна, шайн бӀаьргашна, лергашна а хаза а хезаш, гина хӀуманаш, гучудевлла хӀуманаш, цара дийцинарш, дуккха хӀуманаш хилла а ду. ТӀаккха цара дуккха долу цхьацца оцу юкъахь дуьйцуш долу хӀуманаш, хӀинца масала хьалоцур вай, Ӏовди Ӏела. ТӀаьхьара заманахь Нохчийчу хьажин цӀа санна нах оьхур бу цунна бахар. Аллаху Ӏалам. Сайна хеззарг ду ас дуьйцуш дерг. Сайна хеззарг. И бакъ ду ца боху ас, харц ду ца боху ас, дика хууш верг Аллах Дела ву. ТӀаккха тӀаьхьара заманахь нохчийн мотт Ӏамо гӀерташ хир ду дуккха а къаьмнаш аьлла, яздина меттигаш. Масала, хьалоцур вай Юсуп-Хьаьжин жайна догӀуна. Нохчийн лаьмнашкахь тӀаьхьара заманахь цхьа берд хаьрцар бу. И цхьа берд хаьрцича, цхьа хазна гучуйира Нохчийчохь, цунах нохчашна чӀогӀа пайда а хир бу, нохчий паргӀат а бер бу, арахьа болу нохчий цӀа а боьрзур бу, бохуш дийцина хӀуманаш. ТӀаккха иза цигахь хаттар ду цуьнга лаьтташ догӀуна Юсуп-Хьаьжа, деши дуй аьлла. ТӀаккха цуьнан жоп ду цигахь делла лаьтташ догӀуна, деши дац иза, деши цуьнца дуьстича дагийна латта ду, деши хӀумма а йоцу аьлла. ТӀаккха юха а цу тӀе доьду иза таханлерчу дийнахь, алхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, Аллах Дала бусулба нахана пайдехь дойла иза. Бусулба дин толош, бусулба дин паргӀат доккхуш, бусулба нах паргӀат бохуш, бусулба нахана тӀера бала дӀаойбуш, бусулба нахана юкъахь барт беш, бакъдолуш долу дин Аллах Дала чӀагӀдина, тола а дина, бусулба нахана юкъахь дӀахӀоттош, юкъахь мел йолу хьагӀ-гамо а ца оьшу мел долу хӀуманаш, бусулба нахана юкъе дӀадохуш, Аллах Дала пайдехь диканна дойла иза. ТӀаккха вайна ма хаъара, вай дуьнен чу довлар цхьацца бахьанца ду вай. Дуьнен чу дахар цхьацца бахьанца ду вай. Далар цхьацца бахьанца ду вай. Цундела цу тӀедоьзна Аллах Дала вайна цхьа мискумаш вай хиларг тера цхьацца бахьана ду хӀокху дуьнен чу хӀоттош. Цхьацца бахьанца дӀадолало хӀума. ТӀаккха иштта цхьацца бахьанца царний Аслаханов Марата цига вахана сурт даьккхина, оцу тӀехьажа и луч гина эца моментехьа. Цуьнан дог-ойла, Дала, иштта цхьана агӀор цуьнан дог-ойла хьовзийна цу тӀе а вахийтина, Делахь и хила ма-гарра кхара аьлла, цунна и дагадаийтарх стаг цецвалий, я стаг вийлий хӀума дац иза. Хастам хиларг Аллах Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. Цхьацца бахьанца хӀуъа хӀума дӀа ма доладайта цо. Иштта бахьана ду-кх и хӀоьттинарг таханлерчу дийнахь. Мегар дац вийла, мегар дац хьашт доцу къамелаш дан, мегар дац хьенех хӀара варий, вуьш иштта варий бохуш, деш долу къамел шайна юкъахь дерг шайна юкъахь далахь, шина вешина юкъахь хуьлу, дара дацара хуьлу, ца кхетар хуьлу, доьзал юкъахь хуьлу, далахь ара а даьккхина, иза ара а даьккхина, нахана юкъахьа генна дӀа а даьхьна, цунах цхьа эладитта а дина, цунах цхьа белар а дина, шайтӀан тобанна белар а деш, тӀаккха бусулба наха дог лозуш болчарна цунах халахетар а деш догӀуна, и хӀуманаш лело мегар дац. Делахь а догӀуна, муха делахь а, и санна болу нах хӀинццалц цхьа хилла бу, хир болуш бу, цара хӀуъа лелайчи, цара хӀуъа йийчи догӀуна, бадайг деш бара доггара хьесапе хӀума дац иза. Цхьана агӀор, вукху агӀор и нохчийн мотт буьйцуш уьш хилар бахьана долуш, иза Арсанукаев Руслан шен къамелехь нохчийн маттана аьлла, и нохчийн маттанаш бацахь суна ца хаьа догӀуна, уьш, иза юха а боху, вай бусулба нах, шадерг цхьа вежарий ду вай, Аллах Дала боху иза. ТӀаккха нохчий кхидолу къаьмнаш вай къесто долуш дац, делахь иза цхьана агӀор маьӀна хьовзийна, халахетар дина, халахетачу агӀор цхьа дош яздина, ала гӀоьртина догӀуна, цхьа хӀума лелош нах болуш догӀуна, Дала кхета бойла уьш. Аллах Дела ву гуш верг догӀуна, шен-шен хан-зама ю массо а хӀуманна. ТӀаккха таханлерча дийнахьа, цигахьа цхьа шеко йоцуш, иза долуш ду, иншааллахӀ. Иза гучудаьлла а ду, иншааллахӀ. Нахана дӀадовза а кхидӀа болчарна тӀаьхьа а кхиъна, цунах догӀуна, массара а дукхахболчаьрга къобалдан а дагахь, тӀелаца а догӀуна хан-зама езар ю. Иза АллахӀ Делан карахь ду, шен хан-зама хир ю цунна, иншааллахӀ. ТӀаккха вай догӀуна 2018 годехь догӀуна дӀахӀиттийна ю, указательш дӀахӀиттийна. Цу тӀе кхаччалц бийрина дуьйна хьал догӀуна. Хатта дезаш хӀума хатта а хаьттина, дагавала везаш хӀума дага а ваьлла догӀуна. Цигахь суна юххе лаьттина догӀуна, цу хенахь догӀуна, Сайд-Ахьмад бохуш, вай бусалба ваша а ву. АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, дуьххьара дийнахь дуьйна а хазна а санна тешаме а болуш, иштта кхидӀа берш санна, юххе а хӀоьттина, суна чекхваьлла а ву иза. Дала шен дуьхьа дойла цо лелийнарг, кхидӀа цунна йолуш йолу бакъ вайла. ТӀаккха таханлерча дийнахь и предполагаемый ковчег ю бахийта хӀиттийна а яц, предполагаемый елхьара, уьш хӀиттор а яцара. Нахана массаьрга а дӀабоху шуна, предполагаемый яц шуна, иза йолуш ю шуна, Дала мукъ лахь догӀуна. Гучуяьлла а ю шуна, массарна а ца яьллехь, массеран дог-ойла чӀогӀа ца еллехь, цигахь догӀуна, дуккха белхаш догӀуна кхидӀа бан безар бу аьлла а хета суна, ницкъ болчу барамехь, цуьнан хан-зама мел хир ю, шина шарахь чекхдер ду те, кхаа шарахь хир ер ю те цуьнан цхьа йист, я маца ер ю те цуьнан бохуш ойла еш верг а, иза АллахӀ Делехь ду, ца хаьа. ТӀеваханчу цхьана хьалхарчу минотехь яла а мега, шина баттахь яла а мега, шина шарахь яла а мега, хууш вац, АллахӀ Дела воцчу цунах жоп дала цхьа а вац. ХӀунда аьлча шен хан-зама тӀекхаччалц ша лар еш, шен къайле ю бохуш, АллахӀ Дала хьан бохуш ду иза, тӀаккха и гуш йоккхур ерг, кхин алсам хӀума цигахь гучдаккха а пурба лур дерг а хастам хилларг АллахӀ Дела ву, вай карахь дерг а, бусалбачу нехан дуьхьа. Вай иманехь, исламехь нисдар доьхуш, вовшах бусалба нахана юкъахь барт бар доьхуш, бусалба дин догӀуна маьрша даккхар а, вай дуьнен чу хӀаллак мел беш болу бусалба нах кӀелхьарбахар а доьхуш догӀуна, АллахӀ Деле дехар ду-кх вай карахь дерг а, цунна цхьа дикане а массо а кхача дехьа аьлла. ТӀаккха вай карахь хӀума дац, бахьанаш ду вай лелош дерш догӀуна, АллахӀ Дела пурбанца кхидӀа лелор ду, иншааллахӀ. АллахӀ Дала пурба мел ло. ТӀаккха со циге, таханлерчу дийнахьа, со циге гӀертар, со цигахь дог-ойла латта, соьга дуккха а хеттарш хуьлу, хьо хӀунда вахара циге, хьо хьуьлла хӀунда динчу, хьайн ваьлла еш волу, хьайн гӀуллакх деш дӀа а уьдуш, схьа а уьдуш долу, хьо хӀинца схьа хьан, хьо ваха а вахана, ас лаьмнашкахь виссе хьо, шайн дог-ойла цигахь йохьа. Делахь бакъдерг дийцича, иштта ду иза, таханлерчу дийнахь со цига вахар бахьана. Ас хӀинццалц дийца, цхьа наггахь болчаьрга дуьйцуш, ца дуьйцуш Ӏийнера со, АллахӀ Дела дуьхьа, иншааллахӀ, дуьхьа бусалбачу нахана хазахетачунна хазахетар а хир ду, ойла ечунна ойла яр а хир ду, тӀаккха, и ца лууш волчунна, цунна АллахӀ Дела ву. Вайн массарна ма-хиллара. ТӀаккха ас иза, хӀинца шуна дуьйцур дерг а, иза гӀан ду шуна, таханлерчу дийнахь вайна ма-хаъара цхьа хӀума ду, дешна а вай, вай массаьрга хьан бохуш ду догӀуна. Ас юха боху шуна, со эвлаяъ ву ала гӀерташ вац шуна, со цӀена стаг ву ала гӀерташ, со цхьа гӀийла миска ву шуна, со халла догӀуна, хӀинца а ламаз тӀехь догӀуна. АллахӀ Деле дуӀа, ламаз, марха, Къуръан бохуш, АллахӀ Деле доьхуш. Эхарт бохуш догӀуна доьхуш Ӏаш ву со, тӀаккха со цӀена стаг ву аьлла дуьйцуш вац шуна иза. Бакъдерг дийцича, АллахӀ Дала нахана юккъехь лелош долчу хӀуманна. Цхьана нахана юккъехь догӀуна, цхьа хӀума дӀадолийна, хӀуъа муьлхха агӀор и Делан некъ лелош болчу стагана АллахӀ Дала харцдерг дийца пурба ма лойла. Суна тӀера дуьйна дӀа массарна АллахӀ Дала и харцдерг дуьйцуш берш, шайн дагахь кхин долуш догӀуна, тӀехула кхин хӀумаш лелош болу нах АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀиттабойла. ИншааллахӀ, хӀиттийна меттигаш ю, хӀиттош бу. Иза вайна бӀаьргашна гина а ду, дӀаяхана заманашкахь, тӀейогӀу заманашкахь а ду, йолуш йолчу хан чохь гуш ду. ТӀаккха бакъалла бакъдолуш, АллахӀ Дела цхьаъ хилар санна, цӀена бакъдолуш, сайна гинарг а, 10 шо хьалха, хӀинца 11-гӀа шо хуьлу цунах, 2008 годехь, 2008-чу шарахь сайна гинарг дуьйцур ду ас шуна, иншааллахӀ, Дела шен дуьхьа. ТӀаккха са цигахь хӀун интерес хилла, са цигахь долу рицкъаца, кхидолу хӀуманца, нах либо тиларш бахийта, некъ бар-бацар а догӀуна, цуьнах шайн ойла хьалха еш хиллачеран, шайн кхечу агӀор ойла Дала хийцалойтахь догӀуна, Делан пурбанца хийцалур ю шу, Дала мукъ лахь, дикачу агӀора бусалбачу нахана пайдехь долуш, иншааллахӀ, дӀадоьрзур ду. Так, 2008 года ас ма-аллара, со сайн цхьацца рицкъан белхаш бахьанехьа, аренца лелар, дӀасавахар, аравахар, леларш нисделла ву со. Западная Германия гина ду суна. Ӏуьйра ламаз хан гергга яр иза. Сайн гӀан дӀадолалуш хенахьа, бисмиллахир-рахманир-рахим. ГӀан дӀадолалуш хенахьа, со цхьана лаьтта бухахь, цхьа йоккхо бункер санна меттиг яр иза, яцар иза, цхьа чам боцуш, цхьа аьхкина латта дацар иза, хаза чохь тайна кечйина, иштта чохь серло а йолуш догӀуна, шайн условия йолучохь аьлла хетар долуш, иштта цхьа меттиг чохь вара со. Оцу чуьра дӀадоладелира сайн гӀан, со оцу чуьра иштта дӀаволавелла, цхьана агӀор, со дӀаволавелча, суна иштта дӀахьажча цхьа конце догӀуна, цхьа дуьнен серло йолуш аравала меттиг гира суна. ТӀаккха оцу меттехьа со дӀаволавелира, со оцу чуьра аравала. Иштта дӀавоьдуш, оцу дуьнен серло чукхетта йолчу оцу метте со тӀекхаьчча, сайна хьалха ламеш хӀиттира суна. Со оцу ламеш тӀехула хьалаволавелира, со оцу ламеш тӀехула хьалаволавелча, нийсса дуьхьал тӀекхетта малх гира шуна суна, стигалахь гучуелира суна, стигала еккхинера, пӀелг Ӏоттал марха яцара, стигалахь чӀогӀа хаза еккхина стигала йолуш де дара шуна иза. Со оцу ламеш тӀехула хьалаваьлча, оцу серлоне со аравелира, оцу серлоне со ара ма ваьллехьа, нохчийн маттахь зудчун мохь. Зудчун аз дара шуна иза. Нохчийн маттахь кхузза мохь туьйхира цо. «Весси шуна, весси шуна, весси шуна», – аьлла. Аллаху Ӏалам. ХӀуш верг весснарг суна мила ца хаьа. И мохь тоьхча, цо тоьхна болу мохь-м муха бара шуна аьлча, и маза цхьа тера-мера мохь бацара иза. ХӀокху дуьнен чу мел долуш долу адам Ӏадийна, тиларчу дахана, кхераделла, доьхна хьаьвзар долуш адаме диллича, оцу тайпана цхьа цӀокъ тухуш ду хьуна, цхьа инзар ду хьуна, адам кхералур долуш мохь бара цо хьаькхнарг. Делахь иза меттехь Аллах Дала со кхера а ца валийтира шуна, воха а ца вохийтира. Цхьа иштта хила дезаш санна иза, цуьнга ла а доьгӀна, кхин а со хьалаволавелла, сайна хьалха юха хьалахьаьжира со. Юха сайна хьалха хьалахьаьжча, оцу ламеш тӀехь лаьтташ, суна лекха вахьа, 4 метр сов дегӀ долуш, унча дегӀ, лекха дегӀ долуш цхьа стаг гира суна. Коьртара меш йоцуш яра цуьнан, юьхь тӀера маж, цхьа кӀеззиг яьлла йолуш маж яра цуьнан, юьхь тӀера цӀарура цӀий бос болуш, цӀарура цӀий вогуш вара иза. ТӀаккха хьаьрса адам олу вай, хьаьрса а вара ша, мас-маж, мажим хьаьрса йолуш. ТӀаккха и сайна хьа ма гиннехь, Аллах Дала даг чу тесира суна. И стаг ву хьуна, хаза Наьсар шира заманара стаг ву хьуна иза. Дукха генара хенара ву хьуна иза, хӀокху хӀинца долуш долу адам шу кхийр вац хьуна. Вайна юкъе вац хьуна иза, дукха генара шира заманара ву хьуна аьлла. ТӀаккха иштта оцунна юххехь лаьтташ волуш, и доккха дегӀ долуш лаьтташ долу, цунна юххехь лаьтташ, хӀинца вай хенара, вай догӀмий ростехь волуш, кхин цхьа стаг гира суна. Иза пожилой эр ду-кх цунах оьрсийн маттахь, хан дӀа а гӀоьртина, воккха стаг вара иза, за 50, за 60 хила, под 60 хила мегаш тӀехьаьжна. Юьхь тӀера Ӏаьржа ву, смугловатый вара иза. ГӀахь яьлла маж яра цуьнан, Ӏаьржа хӀумаш яра цуьнан тӀехь. ТӀаккха иштта цунна аьрру агӀор лаьтташ иза гира суна. ТӀаккха цига оцу ламеш тӀехула юха со, и сайна ган ма гиннехь, иза, и сурт суна Дала иштта дӀа а хӀоттийна, со кхин а хьалаволавелира, со кхин а хьала ма волавеллехь, и стаг суна дуьхьал цхьа ши ступенька иштта веанехь, суна дуьхьал веара иза, и суна дуьхьал вогӀуш, тхо тӀе а ма кхаьччехь, ас аьтту кога сайн гола тӀе а хиъна, цуьнан аьтту кога тӀе бат яьккхира шуна. Цуьнан аьтту кога тӀе бат яьккхира шуна ас. Ас и хӀунда яьккхина, суна ца хаьа шуна, Аллаху аӀлам, дика хууш верг Аллах Дела ву. Делахь и хьал муха дара, и сан гӀан дӀа муха доьрзуш дара, сан дегӀ цхьамма лелош дара ша, са иштта цхьа тӀе а даьлла, сайн дегӀе хьуьйшуш дара, ас управлять деш дацара, сан лаамца дацара сан дегӀ. Иштта цунна кога тӀе бат яьккхина, со цунна аьтту агӀор хӀоттуш, цунна аьтту агӀор хӀоьттина, тхо иштта цхьа хаза басахула, цхьа раза басе яра иза, цигахула цхьа хаза сийна баьлла рур сийна бай болуш, иза догӀуна хьаладуьйладелира тхо. Иза суна аьрру агӀор гина, вас аьрру агӀор вуьссина. Вуьш аьрру агӀор вуьш иза. И доккха дегӀ дерг соьга хьа а хьуьйшуш къамел деш, чӀогӀа дукха къамел цо дора, дуьхьал цуьнга саццаза деш, дуьхьал ас къамел дара деш. ТӀаккха са, и ас ма-аллара, оцу дегӀе тӀаьхьа хьуьйшуш Ӏаш долу сан са, со стороны суна гайташ ву-кх со Аллах Дала, эццахь ойла еш вара со. И гӀан доллуш я дӀадуьйцуш, я Раббана, тхо шиъ хеттаза хаьдда къамел деш ма ву тхо шиъ, тхо шимма дийца хӀун дуьйцу, я хьадуьйцург со кхеташ хьалоцуш ма дац ас, я дӀадуьйцург хьалоцуш ма дац ас бохуш. И къамел оха шимма дина долу Аллах Дала цхьа дош хьа ца лацийтина соьга. Самукъадаьлла вара со, вуьйлуш вара со, хӀокху Дала дуьнен чохь йоккхучу хенна чохь, яьккхинчу хенна чохь, оццул самукъадаьлла сан цкъа а хилла вац, я хир ду аьлла меттиг Аллаху аӀлам ца хаьа суна. ЧӀогӀа садукъаделла, даккхалуш са доцуш самукъадаьлла вуьйлуш вара со. Оцу къамелах тхо шиннан хуьлуш долу къамел ду, оцу доккха дегӀ долуш стагаца. ТӀаккха юха оцу басахула тхо хьаладоьлхуш, раз аьлла, Дала юха оцу басахула хьалахьажийтира со, аьтту агӀорра озаделла, оцу басахь лекха вохьа кешнаш гира суна. И кешнаш ма-гиннехь Дала даг чу тесира суна юха, аса Дала даг чу тесира хӀунда олу, Делера бен доций хууш ду, тӀаккха Дала даг чу тосуш дерг хуьлу иза, цундела олу аса. И кешнаш ду хьуна, аьлла, уьш хьалацийтира соьга. Бусалбанийн кешнаш ду хьуна уьш, хаза насар шира заманара кешнаш ду, шира кешнаш ду хьуна уьш. И кешнаш аса цу кертахь долу черташ цхьа дӀасеттина, хьасеттина, хан-замано уже тишдина ду хьуна. Черташ ша дерг чӀогӀа цхьа даьккхина сурт санна хьалаьцна ду аса. И кешнаш хьалаьцна ду аса, суна юххехь, аса тӀекхаьчча волу доккха дегӀ долуш волу и стаг иштта хьалацийтина соьга Дала. ТӀе юха тӀаьххьара со аьрру агӀор со дӀахьаьжчи, цхьа нах гира суна, цхьа шийла мохь болуш хьуьйхкаш, цхьа чӀогӀа кхерабелла боьхна болуш цхьа басахула чу уьдуш, цхьа Ӏуьрг чу лелхаш, чу уьдуш и керста нах, нах гира суна. Уьш ма-гиннехь Дала даг тесира суна, уьш керста нах бу хьуна. Иштта оцу гӀенах самавелира со, Ӏуьйра ламаз хилла, Ӏуьйра ламаз хан хилла зама яра-кх иза. Самаваьлчи, вийлина оцу гӀенах, оцу стагаца, цо соьга хьадеш долу къамелах вийлина, даьлла самукъах вийлина, са даккхалуш доцуш, садукъаделла долуш самавелира со. Сайн, оьрсийн маттахь аьлча, сайн дыхание метта хӀотто гӀерташ юханехьа са даккха гӀехь Ӏа а йира суна. Оццул чӀогӀа вийлина са хаьддера сан. Со Далла самукъадаьлла. ТӀаккха иза со самаваьллехь, юха вилхира со. Бакъдерг дийцича, велха хӀума дан а дара иза, велхаш са цаьрца лора. ТӀаккха гергара нах болахь, нехан нахехь а вара, царна со дӀахазийта а ца лаьара суна. Юхавера со кхетаче, са ца тохалуш, вилхина, вилхина. Иштта и гӀан дӀаделира сан. Цу юккъе итт шо гӀан елира, 2018 годехь со сацца мечкахула лелла цӀа веана цӀахь волуш YouTube чохь цхьана ролике хьуьйсуш Ӏаш, Марат суна цкъа гина стаг вацара, жизни вуьйцуш хезна стаг вацара. Иштта суна аса роликаш тӀехӀоттавелла, в Чечне найден Ноев ковчег, Ӏалайхиссалам, бохуш, роликаш йолуш чохь а. Юха комментарийш еш вуьйлавелча, цу чохь суна цуьнан номер карийра, цуьнга телефон дӀа а тоьхнаш, тхан цхьаьна кхетар нисделира, тхан дукха хан ялале цу юккъе догӀун, хьаладахар нисделира. ТӀаккха со вахана циге догӀун. ДӀа тхо цига дӀадоьлхучу хенахь, соьца цхьаьна машенаш хилла, цхьа стаг бераш, шадерг уьш бу, уьш дийна бу, могуш бу, цаьрга аса и гӀан ца дуьйцу соца. Къезалхьа дан кхаьчча хьанна цхьа тамашийна ойла едда, цхьа даг чу цхьа цумаш тийса иддугул делла. Иштта меттигаш описать йира. Сайн цкъа а хилла вац цу жизнахь, Шуьйтан, Макажан дехьаваьлла, цкъа а и меттигаш евзина а вац цу. Мичахь ю хаьа. Иштта меттиг описать йира шуна, иштта ю яц аьлла, ши меттиг аьлла, аса иштта описать йина, цара подтвердить деш, да, иштта ю аьлла. Иштта дӀадахара тхо цига. ДӀадахча ши цуьнан лахара хвостовой часть ду, цига хьала ма-далле, аса машен сацаеш, аса вахь вассийтира. Вахь вассийтира, вахь вессира. Суна аса гӀенах со вахь вессиши, суна аса гӀенах гина йолу и тхо раз хьаладахана басе. Оцу метте тӀенисвелира шуна со. Хьалахьаьжча суна аса гӀенах гина долу кешнаш, аса кешнаш тӀе мел воьду, и сурт ша ма-дарра дӀахӀуттуш, АллахӀ Дала суна аса гӀенах гайтина долу кешнаш оцу тӀехь лаьтташ ду шуна. Со и гӀан оцу итт шарахь, сан и тида стаг вацара шуна, и тида хиъна стаг вацара шуна, АллахӀ Дала соьга сайга тидайта и гӀан, АллахӀ Дала оцу тӀе кхаччалц со хьовзийна. ТӀаккха ницкъ кхочуш ву массо а хӀуманна хастам хиларг. Аса 4 метр сов рост йолуш стаг гира бера шуьга. ХӀинца соьга хаьттича, иза Нохь-пайхамар ца хилча, кхин мила хир ву аса, хӀун ду ца хаьа шуна, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча цу хенахь хилла боху церан догӀмаш даккхий долуш хилла бара уьш. ТӀаккха суна цигахь хаа аса диснарг, и со оцу подземный оцу бункер чу со хьалаваьллачу хенахь, весси шуна бохуш хьекха болу мохь оцу нохчийн маттахь зудчо. Цунна со тӀаьхьакхиъна вац шуна, хӀун ду суна ца хаьа шуна, АллахӀу аӀлам, АллахӀ Далла дика хуур ду иза. ТӀаккха оцу Нохь-пайхамар хӀинца эр ду вай, цуьнца оцу шен бовшийн дина къамел а, сан веларе, сан Далла самукъа и къамел хьан ца лацийтар, АллахӀ Дала цуьнан шен цхьа хан-зама хила мега цунна, иза хӀун ду со хӀокху йолчу ханчохь со хууш вац шуна. Делахь и кешнаш оцу тӀехь хилар, и меттиг и хилар вайна билгала ду шуна, алхьамдулиллахӀ, Делан пурбанца АллахӀ Дала хьагайтина шуна. И Нохь-пайхамаран хӀордкема хиларх дона, мискъала зарратал дона сан шеко яц шуна, и дуй хууш ду шуна. ТӀаккха керста нах ги элира аса чу ича дона, Ӏадийна кхерабелла а болуш мохь хьоькхуш дона. И гуча а дер ду шуна, АллахӀ Делан пурбанца яккхий билгалонах билгало ю шуна иза. Бусулба къам паргӀат дер ду шуна керста бала, и чу ича хила болу и керста санна, бусулба къоман тӀера керста бала дӀаойбур бу шуна АллахӀ Дала, иншааллахӀ. Дала ийманехь, исламехь нисдойла вай шадерг. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала ша реза воцчу хӀуманах лардойла, шен оьгӀазлонах лардойла. Хьашт доцург дийцарх, нах тиларчу бахийтарх, доцург дийцарх лардойла, нехан хьарам рицкъанах лардойла вай. Шадерг марша Ӏойла, Ӏадика йойла.